Hartlich willkamen to ene ne'e Folge von Kreativwarksteed op Platt. Wi befinnt uns hüüt wedder in den Wunschruum bi Angelika Böhm. Ik bün de plattdüütsch Koordinatorsche von Landkreis Horborg, Rieke, un heff mit den Lünborgischen Landschaftsverband in Kooperatschoon düsset Projekt op de Been stellt un wi warrn hüüt wedder en beten klütern un dorbi Platt snacken. Veel Spaaß dorbi! Wi hebbt hüüt nu dat Thema ut Oolt maak Nee't. Also, wi hebbt hier en poor Tetrapack stahn un wüllt nu schöne Saken dorut maken. Bün ik gespannt. Vertell doch mal. Wir können auf jeden Fall erneut Verpackung damit gestalten. Ja, genau, man sieht ja schon, Pflanzen da einpflanzen oder das als Stiftehalter benutzen. Wir machen uns auch noch an ein Vogelhäuschen ran. Und ja, da würde ich sagen, starten wir mal. Oh ja. Ja, genau, du darfst dir einmal eins nehmen. Und dann muss natürlich die Folie von außen abgezogen werden. Du musst gar nicht darauf achten, dass es immer schön glatt bleibt. Also, ne, wenn das so ein bisschen zerknautscht oder so. Dat hett jo ok wat, ne? Genau, genau, das kriegt dann sogar noch mal so einen Knittercharakter. Und dann kannst du anfangen, das abzuziehen. Es geht tatsächlich auch, wenn man das nass macht. Dann ist natürlich der Nachteil, da muss es erst mal ein paar Stunden wieder trocknen. Deswegen, es funktioniert auch trocken. Ich würde immer so ein bisschen an dieser Klebekante starten. Und da dann immer, entweder pulst du dir das mit dem Fingernagel weg oder halt auch mit der Schere. Genau, womit starten wi? Wir können ja auch einmal einen, was möchtest du denn machen? Och, ik würr seggen, wi starten villicht mit de Verpackung, so wie dat hier stahn deit. Dann kannst du deinen sogar schon hier einmal aufschneiden. Weil den oberen Teil brauchst du gar nicht mehr. Ja, manchmal vergitt man, wat man allens so üm sik rüm hett, wat man noch gebruken kann, oder ut wat man ok noch schöne Saken maken kann, ne? Grade mit Kinner mutt man egentlich immer kieken, dat man ok so wat wie Klorollen oder so, dor kann man so ok würklich tolle Saken ut maken. Oder auch Sachen aus der Natur, ne? Genau. Kastanien und Eicheln. So, wüllt wi mal kieken, wer hier rascher is, ne? Auf geht's. So. Fertig. So, ich räum mal hier ein bisschen was weg. Starten wir mit deiner Verpackung? Ja, würr ik seggen. Ja, dann darfst du sie gestalten. Du kannst sie mit, das sind jetzt so Acrylstifte, damit bemalen, entweder auch nur wie hier Punkte drauf. Kann man so mit jeden annern Stift ok, ne? Ja, oder mit einem, ja, also schon mit wasserfesten, das würde ich vielleicht schon machen. Ja. Un wenn man dat natt maakt, denn lett dat sik wohrschienlich eenfacher aftrecken, ne? Ja, du kannst es auch dann noch ein bisschen besser knicken, wenn du es Ja, un denn kann man dat so maken, wie man dat will. Du kannst dat denn för Stifte to'n Bispeel nutzen. Ja, auf jeden Fall. Ich hab zum Beispiel bei mir auf dem Schreibtisch tatsächlich drei davon stehen, wo dann halt verschiedene Stifte drin sind. Ja. Oder auch, finde ich, immer zum Basteln für Kinder, ja, am Basteltisch. Die sind ja gefühlt auch so unkaputtbar. Ja, un man kann dat mit de Kinner tosamen maken, ne? Ja. Dat is ok dat Schöne. Die können die ja selbst bemalen oder Sticker raufkleben. Genau. Huch, oh, geiht dat woll wedder af von den Disch? Ja, das ist ein Arbeitstisch. Na gut. So, und dann knickst du dir das letztendlich hier in der Mitte. Ja, so? Genau. Das vielleicht noch so ein bisschen länger ziehen. Genau. Sieht aus wie so eine Kakaotüte. Ja. Und dann knickst du es dir einfach so ein, wie du es haben willst. Ich hab jetzt hier so Dokumentenklammern. Ja, dat is ok schöön as Ja, Kekse oder Geschenk, Tee, Kekse, oder Genau. Dor kann man jo, genau. Wat seggst du, Tee to'n Bispeel? Kekse, Nüsse. Oder as Geschenk, ja, genau. Dat is jo total, dor kann man jo ok noch völlig, kann man jo ok bekleven. Ja. Oder? Also noch mit irgendwie schöne Opklevers oder eenfach mit Pappe. Kannst du mir die Dokumentenklammer von der Seite? Na klar. Mal sehen, ob die passt. Ist ein bisschen eng. Ist okay. Ja. Ach, schöön. Und dann können wir noch mal einen Übertopf oder För de Stiften, ne? Ja. Aver, genau, aver för de, wi hebbt jetzt de Kresse dor rin maakt, ne? Ich würd den, glaub ich, noch ein bisschen kürzer schneiden. Kann auch mal bedenken, dass du natürlich noch was umklappst. Und ich mach's immer doppelt. Dadurch hat man immer hier so eine schönere Kante. Ja. Das ist zweimal. Un kann ik dat ok, sotoseggen, also kann ik dat ok breder ümklappen? Auf jeden Fall. Dat würkt nämlich, glööv ik, bi düsse Tiermagen, aver trotzdem kann ik, glööv ik, noch wat afsnieden, ne? Dat is denn nich so. Also in Tokunft nich immer glieks in'n gelen Sack, nee, sonnern opbewohren. Un wenn mal en Regendag kümmt, denn kann man schöön mit de Kinner en beten, och, wat heet mit de Kinner? Also, maakt ok Spaaß, so. Genau. Un wo klapp ik dat nu üm? Also, dat is, verknick das noch mal ein bisschen, das geht dann leichter. Dat dat weker warrt. Wirklich alles komplett zerknüllen. Noch mehr? Nee, ich glaub, das geht so. Und dann klappst du es einmal nur so einen Zentimeter ungefähr um. Denkt man gor nich, dat dat geiht, aver dat, ah ja, man mutt oppassen, dat dat nich inritt. Ja, genau. Die Ecken, ne, so ein bisschen. Aber selbst wenn das ein bisschen einreißt, ist es ja, finde ich, immer gar nicht schlimm bei dem Material. Man kann dat ok as Blomenvaas nutzen, ne? Aver. Un jetzt schon ganz? Nee, und jetzt will ich's einmal glatt machen. Maak du mal, ik kann dat, glööv ik. Ich würd's einfach nur, dass du hier so eine schöne Kante hast. Ach so, eenmal dat, ah ja. Okay, dat is sotoseggen dor mit de Kier, dat dat hier denn glatt is. Genau, weil sonst wär's umgeklappt und dann hättest du ja hier so eine offene Kante. Ja, genau. Und jetzt kannst du's quasi noch mal umklappen. Ja, dat is man gor nich so eenfach, segg ik so. Un de kann man denn ok wedder, entweder vörher, ne, aver jetzt noch mal en beten schöön bemalen oder, genau, oder auch wieder bekleben, bestempeln geht natürlich auch. Ja, stimmt. Stempeln is ok 'ne gode Idee. Kann man vörher noch schöön mit Kartuffeln egene Stempel maken. Ja. Un denn super. Genau, jetzt hier noch einmal das Vogelhäuschen. Hast du schon vorbereitet? Ja, das hab ich quasi im Ganzen abgezogen, genau. Ja. Und mir schon vorne hier so kleine Felder eingezeichnet, die ich halt ausschneide. Un denn köönt de Spatzen un de lütten Vagels op jeden Fall. Und dann kannst du, wenn du magst, mit den Stöckern hier vielleicht was. Kann man jetzt nich egentlich ok hier en Lock un dor en Lock maken un en langen Stock dörtrecken? Ja, versuch das mal. Wenn man nich unbedingt jetzt Heetklever, hebbt wi hier an de Siet noch. Wenn man dat nich unbedingt hett, also wenn ik jetzt hier en Nimm mal die spitze Schere. Vielleicht ein bisschen schöner. Guck mal hier. Ja. Un wenn ik hier, ik will, un denn den Stock. Ja, so hebbt de Vögel schon. Genau, kannst du uns auch das Vogelfutter unten einmal einfüllen? Boven oder ünnen? Ja, ich glaube, unten würde ich's reintun. Oben auch den Deckel vielleicht drauf lassen. Wir haben den jetzt entsorgt, aber tja, wo maak ik jetzt dat ohne to kleckern? Ja, et warrt ja nu wedder Harvst un de Vögel freut sik op jeden Fall, wenn se dat op de Terrass hängt. Un se sik dor en beten an vergnögen köönt. Wat kummt as Nächstet? Ja, wir können hier noch ein Band gleich ranmachen. Vielleicht hier auch noch mal ein Loch durch mit der spitzen Schere. Also eenmal hier direkt an de Kant. Geht es gut mit der Schere? Ja, geht gut. Ich mache mal hier noch so ein Band rum. Ich finde das ja auch mal ganz nett. Ja. Oh ja, dat süht glieks bannig anners ut so, ne? Ja. Dat maakt immer eenfach wat her noch mal. Un dat erinnert ok gor nich mehr an Nee, es ist ja. Müll, sotoseggen. Nee, genau. Ja, Müll. Also wirklich. Du sagst es. Ja. Ja, leve Lüüd, dat weer ut Oolt maak Neet mit Tetra Paks. Wi freit uns, dat ji uns tokeken hebbt. Wie immer gifft dat en Radel op www.plattfindstadt.de oder www.lüneburgischer-landschaftsverband.de. Dor köönt ji noch mal kieken, wat ji von uns Platt hier so behollen hebbt. Un ja, wi freit uns schon op den nächsten Kurs mit jo. Schöön schrieven. Un kiekt doch mal bi de annern Videos vörbi un snackt immer schöön Platt.